Atarto ana donyi, pang manam seram ga aram so, alabo aram, ongo manam seram ga ne, muniting ako tingtam batana, ngo East Kameng district alo sapanga, ngo ga aming, nyaming Serda Lamra, ongo ga seram ga niting Nia Tani ga kau hapo loma ga, niting muting tam tado. Kalo hapo loma bodo panayu. Hapo loma bodo na, jengyo kemo, panyo kemo, nyi kola konyang ku. Hugo kola konyang tacho, sepe kola konyang tacho ku. Le la seka songcha pa tari ta pyong pa ku. Nyek pe konem karok karok pa, nyek pe tu nyerua la pa pa, konjik jo kemo karok karok dong. Ho, abo ane alo ayo ku tu ke pa ke ku. Hugo bor me da kere ngo kau sen. Abo ngo sio ke bane aro ngo kau si afia ram ping pa ku me kena. Kau hapo loma ne. Abo Tani, Nia Tani, nyengkena ke. Si aro pinyi ko sentuk jongri yong bisa ja ko mengkena. Asi bo ba alo kena, ba apo de ko bo. Asi bulo sepi senja mo bulo keciku. Asi bo ba alak tak kebor dok ku yo. Kau hapo loma bena ya. Abo Nia Tani yo. Si rengci ngeda ngeka damung ding pa kena kalo. Si ngemu ga petu, ngereng ga ngepe si dami daya dongku. Si semne ader derci lo baneng, ader dero lo baneng, sekim lo baneng, sem ngosrana baneng, sem ngosebo bote sebo pe baneng. Ya bo loma bingku. Abo Nia Tani bingku. Kau hapo loma mo bintu ko, abo Nia Tani ku, balak tak kebor bo pelo ko, dukhe si ko, ato bo kam hom lo duku. Duk duk ko, noko changkar ga ko, agu bo changkar ga ko. Agu bo do sodung ku kere ku, si kebor ta kena. Sengyo panyo kemo, awi sengyo kemo. Nyek pue do te kerok kerok dong to. Kipu a kebam pacha te ko. Le la seka songcha songcha. Kebor tana asi bulo pi ba lo nasi. Hom dok mo de bingku bine. Myodi bo changga ko. Myodi tro changga na soba apo te ke bing do. Ya, abo ga. Ngo abo Nia loma. Si tatung ga tang ka. Pyamin dong ko nako. Si firam ga dambo ga hamin dong ko. Firam ga darmin dong ko nako. Sakung sar ga somin dong ko nako. Sepi ga secher ga si ramin dong ko, rabrong ga ramin dong ko nako. Somin ramin dong ko. Ya sem mata lo ba nang. Sem dingdo lo ba nang, hochik lo ba nang. Sem martong lo ba nang. No telo sem ne, hochik chik telo mingdung ming ba nang. Kama ma telo ming ba nang. Apu marto no telo atung ming ba nang. Sem takung tarak sem ne ming ming pa mingdung ba nang. Bingku. Ya ngo kau si ho nyero pa teku, nyek ga nyero pa. Ho abo po loko toke ga kukure kena yepo kemo bo loko ba akar do na agu ba apa chi. Gebor me de mare kau loma, kau hapo loma ne, gebor ta kena. Bingku. Habo meng kia le meng ga tengku, doni lo gela, aram la keci gela ku kau hapo loma do kemo. Kau hapo loma do kemo do kuo, Nia loma. Kau hapo loma si ho do kena ngo kau hapo loma gelo bekere namu namu bo namko namko bo. Myodi bo changku, myodi telo pe pai kemo. Asi bo eku, asi bo lo pe pai kemo. Oh, gebor me dakre na petang tem jem kete porak. Petang tem jem tau na no tempo gebor tem jem pena. Ngo ache Nia loma ga, ache nyeki ga, hapu ga dadung alo, rokmo ga deka alo. Chapyo tro nyengje kere ga kona ga ngot pose dem je nak. O petam tau ku puni pum ko lungni lung ko. O sebem si getera kena sebe mokha bara nong ku. O si tokha bara nong ku. Sebem tau ku. Bedeng tok lang tokha no ku tokha bara pena lakha sera. Ache nyaki ga, hapu ga dadung romo ga daka alo alo, mere tarang bina ga bo, ngo la sio khanak. Ho, so hu gram bina ga bo sio ga ga, to khanak. Mufi chang, ame chang khanak, mere chang khanak. Nungo kau lo mam kong pom mo le bing. Ai nyek ka kro kro bo ga ding do pe ka lo. Ipung kebem kau bo ga ding do pe ka, kau hapo loma ga kong rang ga ding do pe ka. Hoda pata tam jem bo tau ku, habo kau loma ga hapo loma ga kong rang ga do pe ka. Habo kata long kia bing me do ku. Abo Tani, agu or tak na. Sejeng, sejeng dong rang anem tau chang ku. Dong rang anem bina. Ba ache nyaki ga, ama la yang ga, hapu ga dadung ba ka, romo ga daka ba. Ba nyang mu tung ri ya tung dung ka, nyo sing ri ya sing dung ka. No kau hapo loma. No bolo ba yang ne ga ka re. Ho no bolo tayang um tasagam. Ho no nyimbo ho lo, nyang ga pa ga na ka ring pu. Ho yang kena hingri loma ga, hapu ga dadung alo romo ga daka alo hingri loma ga. Alo kachi ku kau hapo loma alo dung paja pa. Kau hapo loma ke. Nang nga abo si mo memeng kena. Sina mepung ku. Ngo kau sabo ke kari. Oh, abo bintu ku ayu. Oh, kau hapo loma bing kena abo nia loma. Nia Tani yo. Ngo alo yang lam pe ngo, ngo yang tu yang ka ngo si, ache hingri nyaki, ache nyaki ga hapu pu nam kongga taka ba, ama la yang ga romo menam kongga taka ba. Ngo hapu pu tana ka, romo ga masu tana ka. Nu ngam ne, dejang lo mengbi taka. So, so, bolo no bi taka. Take, kede bela takam long go do pana, ba aba bolong go. Ho takam lo no bi taka. Abu warta no nyo sana mo no no na tak taka Abo Tani yo, ngor sasu kari. Ho Abo Tani bela kede takam kampu ja no bi ku. Ho tejam tang tak lo mere bo rambi ku. Ho rambi paknai, ho ga so, soga sogum no bipiu. O kau hapo loma alo lopu purip kena, lomo merep kena. Loma ga kejeng em tasang bo purip ko, kero om tado bo merep ko. Loma ga hopu em, loma ga nyemu em, loma ga nyegom. Loma ga lecheng lacheng em, loma lopu purip kena. Ho si, so tado si, dole si. Hingri ngalo ga loma ga lompu piling kena. Loma ga kejeng kerom si pina. Sengtem sengom. Loma ga nyemu nyegom si piling kena. Si loma ga piling. Loma ga si hingri ngalo ja. Si so chungre bo si ting hingri gamo. Si hingri rengga mo, si loma ga, loma am si lompu pu mona si sok ga, sok piling na kwa asa, asa nena. Si kau hapo loma ga kijang kero lo ga si pui kena ai. Ho loma ga tampum ne laku bo piling ko, loma kau hapo loma ga lepiam lapiam sipdam pui kena roku bo roru bo pui ku. Ho depem ne talo bo piling ku. Late bo maje bo piling ku, laku bo riku bo pui kena. He hiri loma ga. Loma tadung ja alo ga pui na. Ho si menu sok sok temping ping bo si, si hiri loma ja alo ga. Ho menu ga sok ga, richi sok ga mamu hege tebo so si. Richi si chai si, sebo hekna tebo si, yebu ga pinya si. Si hingri loma jajaga. Loma ga, lamang la alo lo, lecheng lacheng lo, nyamu nyo lo, he piling jajana. Oso tasung si piling na. Hoga bo, he lo, kau hapo loma ga, nitim heting tem ga dana. Hoga bo, nyi ga koyang tacho bo si, anya uri ding meri kem kebo ka, au pa ma, wa kem kebo ka. Nyi ga anya anya bo si ke go nya to pa na ka, nyi ga ho mumu lulu tek na ka. Hoga bo, nyi koyang lo koy da ke, nia loma arang bo, nyi ga ho jeng pergum rume kena hola takom ging me pa kena arang bo, be ulu paro yene pakana. Oga bo, nia loma kau hapo loma ka niting ngo hadi go tingtem tana. O serem ka ngo ka tingpina ne, mano ka tara biko ka bo pengmeleng nam ne ngo hojek ngona belo ka lolu loter loga dana ngo niting tingna tingsa me payu re. Ngo hadi go ngo nyengpon telo si tingtem pa nyebu bo ngo niting anyam ala tingla ramo. Nyegem bo anya ting tena, ngo nyebu telo niting ala ting ramo pa. Oga bo bela ping, mano tabi ko ga bo pengmeleng nem ne. Ater to Ane Donyi.